Sin tu, zing sa chi no sin la. Ieng leia kum sâng lalram ti hi, thuban min. Ieng leia kum sâng lalram ti. Ringtuhai chu vanrama rapture-a mi lak chun vanram tieng bishop hai pe ta hong ta. Noya mihai, Peter mohai ka dal chu ka ba ko le le in lam tia, sin hong ta. Rapture le chatuon ram inkâra kum sâng khat a la hiet lak tel hi, ieng leia am, ti hi ngaituo em em a nih. Hi ei Bible ei en chun, kum sâng hi Pathienin a mi Israelhai ta dinga a buotsai sa. Eini Gentilehai kum sâng lalram. Kum sâng lalram hi eini Gentilehai ta dinga siem a ni naw a, Israelhai ta dinga siem a nih. Chu chu ei hriet khawp el. A siemna san, mithiemhai, kum sâng lalram hi a buotsaina san, lien tak tak pali an hril. A pakhatna chu, Abraham kuoma khan ram le chithla tam tak a tiem pek. Abraham kuoma khan i thlahai chunga arasi zat le hmuia hai, tuipui panga phaivet zatin suktu kan. Kha kha tu hin a la suk. Khawvela hnam tam tak an ni le Israel an thaw ti chauh a tum. Khawvela hnam tam tak India ram pui khawvela hnam tam tak. China ei kum dai tak ma. Vai ei ni man ta. Khawvela kum vai kum na ta. Ei la fe la, mi ei fe la, ei ti. Vai ei ni ma, an invite kan ni na. Ola da na invite. Khawvela tam tak. America rama hung an tam tak tak ku kun. President election rama hung kun. India mihai he ti ti ko hin an ti ti. So, England rama hin sin la, England rama an Prime Minister chen ko le ju. Indonesia rama hin an Thai rama hin Muslim rama. India rama. Tamil. Bible inthiemhai sin. Gokula khan sa sin la. Thalaihai. Khawvela hi in kama hong pa taka i ham so. Gokula an mi donna Tamil ṭong khawvela ṭong. India ṭong South India. Hi Abraham kuoma Pathienin thu a ti. A thlahai arasi zat le, ku va ti ko zata suk ding a ti. A mi Israelhai. Kha kha kum sâng hai. Ni nang tam ta ti kum sâng khat se tam kum ta lo su lo ha. Mi hiem si mei mei ta bok lo ding. Nga bi ke pe han hlak in ba sa han ding. Chu chu kum sâng ya ko ta. A nih. A pahnina David kuoma, David lai ni thoka lal le lalṭhungpha ro a ti. Israelhai lal kan pe te. Saula, David, Solomon, pathum hun toi i chawan in lal. David lalṭhungpha pe ka ta a ram in to ta ni a ti. A tak takin kum sâng lalram. Khawvel puia Israel lal puitak. An Messi ro ha ro. Chu chu a la. Chu ma ko chu Israelhai chu sum sa ka ran hmang hmang. Rim sia ran hmang. An Messi to. Isu hemde to ma Israelhai to. Ei ti ta, ei ti chu. Isu hemde ro ti la. A thisen maw chu keini le kan nauhai chu. Kan lo try so. Isu thisen maw anni le nauhai chunga um ta se. Tu chen tu Israelhai. Mihai chu sa su. A thisen maw. Nakie le, hi chu hlum hi tak takin la chu. Chuleiin chu kum sâng lal ka hni. Chun a pathumna, Palestine-a chun pathum ram lut ding a pêk. In ramri ding, Euphrates vadung le tak an tin pisu le tak tak. A tin bu bu ba. Lal Saula hun an la lo zo. Lal David hun an la lo zo. Lal Solomon hun an la lo zo. A nawk a le chu lalram ni koi ta na hin bu. Sangkhat sangkhat sawmhni pariet le khat din ram pan thawk le din. Ke chu Manipur ram lo tel chu ko sa. Ana chu, ke ke na ka thil an ram ding a. A le. Chu chu kum sâng lalram le kum fai. Chu chu kum sâng lalram. A palina. Thuthlung thar, lungril thar pêk ka ti che, suol ngaidam, thlarau hmang sip ding, Pathien kan thar nawk ding, ti zo le a, kum sâng lalram. Tu hun chu mawkna thlarau an nei a, an Messia lo man lo hnawl ding. Tuhin Isu lo, an Messia lo man ti. Nakie le, thlarau Pathien na bu ding, Isu kan man fa so ding. 144000 chi kai hun in tan an ta tu le hin pa den to kan ta. Ta na ka lim so ta. Ei na sa so ta. Chel ba la pa Isu Krista ho pa ta ha le ka min do su ta. Kha kan Messia a nih ti an ta. An rengin Isu ring ta. A hnam pumpuiin. Chuonghai chu sanhim ding ta, an him vong ta. Chuleiin chu siemtharna an dam. Chu chu kum sâng lalram. Chuleiin chu kum sâng lalram hin kum siem. Chuleiin Israel hai ko ram. Ei ni Israel hai ko ram. Amiruokchu, Gentile hai hmuna kum sâng ni na. Nang le kei ruok chu, a ro le tum ti nei ni. Le chu chu tu ma ei si la. Kum sâng lalram, Pathienin a hung siem a sa. Chu chu hun a tawi leiin na ta, ei sa siem tu, a hung siem sa ta le. Ei la, sa siem la. Aw le, voi za ngai tu. Pakhatna, kum sâng lalrama pawl hni ha. Kum sâng lalram pawl hni ha hin ei hriet ding zawng ding chun, kum sâng lalram hin tu bu ta ta. Kum sâng lalram lut ding hai, wa ta. Pawl hni an ni ding ti a ni. Kum sâng lalram pawl hni kan ti khan, an in el ding a hoi khop el, chuong zawng chu ni loin. Kum sâng lalram lut ding, kum sâng lalrama lut ding hai, group hni an ni ding, pawl hni an ni ding kan ti a nih. Le a pakhatna, Pakhatna chu kum sâng lalrama lut ding hai, pawl khatna chu taksa sukdanglama um hai. Taksa sukdanglama um hai. Tua hmuna taksa sukdanglama um hai. Thessalonika zieka hin kha. Kohran hai leng le ti. Rapture huna ei lo la ta hmang chu, ei taksa sukdanglamin um a ta. Van su chu ma mi hruoi ta. Lawmman semna rorelna ku pi ta. Be ha pi ta. Van bo ro mi ko pi ta. Olive tlang tak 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 ta ro re ti ma se tu pa ama noi. Chu mai ta. Kum sâng lalram. Roreltu. Chu le kohran rapture huna lakta um ha, nang le kei ei ni. Chun, second coming huna ni tho ram hai. Chun hi tak a hin, ei hi, bul ram na dingin. Taksa sukdanglama um hai hin. Taksa sukdanglama mi lo. A lo thi ta, kei tho a um hai. A tina a ti sa. Ani ding ani hin, a zuk kan chi, chi lo de ko. A lo thi ta, an taksa hai kei tho a um a, sukdanglama ta pi la. Ani, a lo la ta hai hi chi hin, taksa sukdanglama ti. A lo thi ta hai kha kei tho a, a lo la dam hai ei taksa sukdanglama ta ba suk suk la. Kha mai ko kha. Juda hai po po le kei taksa le ti lo a rapture ni mi hnam sukdanglam. Kha hai kha. Kum sâng lalram ni. Van taksa. Thlarau taksa. Taksa ropui. A pahnina pawl dingna hai chu, kha ri umna hun sunga khan. Gentile le Juda. Gentile ti chu Israel naw khom Gentile. Khawvel mi po po hnam tum tum hai. Israel naw khom Gentile. Gentile le Israel hai. Hnam tam tak, hnam chi tin le hai ka chen te. Kha lai. Isu ringtu tribulation huna thi lo, a dam suok an ti. A dam suok um an ta. Kha hai taksa. Kum sâng lalram. Chu ma lut ding hai chu Juda hai, Israel hai ni ngan ta. Israel po po chu, a la dam po po kum sâng ni ding. A san chu tribulation hun tawp ding khan, an Messia ring an ta, a hnam pumpuiin kharan ta, la dam po po kha Isu ring duk ta ni. Juda hai, Israel hai ni ta. Chun a la dam Gentile, Israel lo hai. Kum sari tawpa Armageddon indo zo khan. Jehoshaphat phaia. Na bai le na ni ni ka. Mathai bung 25 a te bu min. Kel le beram the le ta. A voi tieng kel, a chang tieng beram, a si te. Hi na Gentile. Tribulation huna in pala Gentile la dam hai a the. A the dan ding chu hi. Voi tieng khan hon khat si ta, chang tieng hon. Chang tieng a hai tu mi khat hi. Ka pa vo chu ngai. Oven si ran ka ba lo ma ka bu si. Chang ro, a ti ding. Chu chu kum sâng lalram lut ro. Hi in ka ṭhi dong ding. Nangni ka ti na chang fa ding. Ka dang a char in dong ding, dam naw in tu mi in kan. Anni chun, Pu, ieng tikam ka dang a char in kan, ieng tikam thi pa kan, ieng tikam dam naw in um kan kan che le. Isu chun, hi ka unau hai chunga in thaw ka chunga. Hi ka unau hai mi chîn tak chunga in thaw ka chunga. Tu hai am ka unau ti Isu? Israel hai. Chu chu, rinumna kum sari sung khan, dan bawsepa, Israel hai nasa takin a hmat ta ding a, chu ru tu nasa tak bai ding a hmat ta ding. Nuoi khat sing li sang li hai tu hai, an tirko hai, an evangelist hai. Nasa takin dan bawsepa, sawisa ding a. Khanghai kha, an Pathien biek an biek a ni ta, ringa Israel hai kha a hlan dam hai lo humtu hai, tui sik lo petu hai, bu voi khat lo faktu hai, zan khat chau lo riek ti lo humtu hai, ka chunga, a ti. Chuleiin, kum sari sunga Israel hai chunga thaw ko ni su hai, kum sâng lut. Khanghai kha ni kha, sela lo san ni, an ti ve hai. An sen le ya, an nun an san chu lo. Kha Israel ka ti me si, a tak tak ni an ti le ya. Israel an lo. An ringna le ni, ringna na. Thuthlung hlui hun, thuthlung thar hun. Tribulation. Rinumna. Alak pui da si. Chun voi tieng a hai. Voi tieng a hai ko dok se tu ha. Nangni ka dang a char dong ni te, dok ni ka chang sa ni te. Dam naw ko ni ta. Ku ieng tikam ka dang ni che ni ka dang char. Te tikam dam naw. Isu. Hi ka unau hai chunga in thaw naw hi ka chunga. Ka unau hai ti chu Israel hai. Kum sari rinumna hun sunga Israel hai lo ti sak lo hai. Hi ta mo, mo ya. A fak ni pe lo hai. Dan bawsepa ni ta hai. Fak ding lo pe lo hai. Dawn ding lo pe lo hai. An na hun lo pe lo hai. Trong se hai. Kum kome ti bol ne ti ko hai ta ni an se. Mathai bung 15 chang sawm. Chu chu, ina ta, an ti, kel na mai, su, ba ta. Na ta ko ba ma de ma. Ani. Chu berâm ta mai ko. Taksa, ngani ala dang su, taksa. Su dang wan ne lo, apa ngai ne ke na. An ni ka chu, taksa ne, sa ba ba. Chu group ni. Juda hai le Israel hai chu dam man lu de ri ka. Gentile hai khom berâm tam to ta. An tu de. Chu Paul ne ni ta. E he ti mo. I doctrine khom ana ba ti chi la na. Pathien thu ki che ko la ol ngai ta ta. Tam pi na khom ana. Hi kum sâng lalram chen kar chun. Entirna chauh a ni, a chen kum naw ni ti Paul. An tak rim university a mi ro chu. Ei kohran chu, a tak tak in hung ding ti hi ei Paul ta ni. Sa ko dang dang e, kohran dang dang, Paul dang dang. Mi thei dang tak lam chu. In entirna chauh a ni ni da. Kum sâng khat ni hi, a sawt ding thil ta ni ko tet, tak kum sâng khat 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 ni nang naw. Ti a hi ni Paul. Tak Christian khom hei Bible en vang khom hin a tak a ni ding. A tam tak a ni ding. Chuleiin a tak tak a hung ding en ma. Chu kum sâng lut ding hai chu group ni ngan ta. A pakhatna chu taksa suk dang lo ta. Mai a lo thi ta. Mai tuhin Lalpa Isu Krista thonawkna hun a lo na ropui. Ta thonawk a hung in pastor hai. 18, chang hnen ni hmu bia ta, 18 chang. Ei tu lo ma lo chu chu lo. Ei hai. Ei chi cha lo hai. Voi ka ma mi ya lo. Mithi ei bu ka ko lo. Chu dang lo mi raksa. Raksa chu pa. Chuleiin, thonawkna thu khom ei hriet ding chu, mithi ei thonawk lei, an thlarau an nawk thei tho ding ei hriet ding, an taksa an thei tho ding. Hi ei taksa hi la lo inchang ta le, a mi thei. A mi ro hi, thi nawk thei le, chau thei, na thei taksa ni ta ding. Taksa ropui, van taksa, chatuon ram lut thei, a mi siem ta ding. Chu chu ni, ei thlarau pa ang sunga um ho tu ya ta, ei taksa supreme ko ta, ei ma ni. Chu chu chatuon ram thei. Chuleiin thonawkna, ei ti bat tha, ei ti ding chu. Taksa thonawkna, ei ti ding. Thlarau thonawk ding a hring lai. Thlarau chu vui thei khom a ni naw. Thlarau chu pa ang sunga chawl te. Ei vui tak thonawk ding chu taksa hi. Ni. Ole, chuonghai chu, hun khat, thana thonawk ding a ni. Isu thonawk huna tho hai. Rapture huna tho hai. Isu ko vela tak tak a Oliv tlanga hung si huna tho hai. Chun kum sâng hun to pha tho hai, Thuthlung hluia mi le Thuthlung Thara mi hai. Ni ngan ta, chuonghai chu thlarau mi. Thlarau mi chu taksa sukdanglam. Thlarau taksa bang taksa. Kum sâng lalram chu kai ta. Pawl hnina hai ruok chu taksa tak takin tribulation huna thi lo, a la dam suok hai. Taksa an nei. Chuonghai chu Israelhai le Gentile berâm kha hai an ni. Chu chu ei pha ti chu ti ta. A ni hi ei ei lo. E mani. Chuleiin eini ruok chu kum sâng lalram a chu chu pha. Chu pawl hnia chu a khawlai chan ni ta. Pawl khatna ni chan ni. Taksa sukdanglam. Ei lo la dam ni le taksa hang ni la ding ni sukdanglam. Ei lo thi ni le taksa ropui ni ke ko ta. Van taksa. Isu Krista ro reltu ding. Kum sâng lalram thlarau ei chan ding a ni le. Chu chu pakhatna. Pahnina ei hmana, kum sâng lalram um dan ding. Kum sâng lalram um dan ding hi, zan hni, zan naw, chu naw, zan hni kum lum te bu, ding a nei. Voi zan chu kum sâng lalram um dan ding, a langpui chau thil le. Kum sâng lalram um dan ding hi thu bawm suok a chau ni lo. Isai ziek a ta. Ezekiel a ta. Zakaria a ta. Jeremia a ta. Ei hmu a. Hmun ei hmani sa. Mika a ta, ei ti pha. Hmun ei hmani sa Bible hin kum sâng um dan ding a ziek a ni. Ei ti tah khan, kum sâng hi, hun bul tienga, September thla bul tienga inchûk a kha. Isu hung nawkna, ringtu le ringnawtu chi dang dang hai ti inchûkna khan. Amillennialist ei ti hai. Anni kha kum sâng ring lo. Amillennialist ei ti hai. Anni kha kum sâng a tak tak ni lo. Entirna ni. Chun hun sawt tak hi na ni le an ti. Amiruokchu eini premillennialist ei ni a. Eini chu kum sâng a tak tak ei ti a. Ti ei ko ta na, entirna chau a ni naw a tak. Isu ngei a ve la. Zawlnei hai kuoma kum sâng lalram huna mihriem um dan ding lo hril lo kai. Entirna ringawt chu ti naw. Chun a thu ko so je, ei na, a um dan ding mi pu ding um naw, ngai chen ko. A ri ri, entirna ringawt chu ti, a tak tak a ni ding ti ei ko dan. Chu um dan ding chu, a tak ku i de, ta ki nei ta. Kum sâng lalram pha chun, Israelhai program ni. Israelhai lam tak tak. Jerusalem chu headquarter. An Messie kha an hriet ta ding an nei. An Messie royal an nei ding. Nakie ta chu ba ei ding an kha. Pathien thutiem la kim lo po po an hung tak hi kum sâng lalram. Chu kum sâng lalram dan ding ei hrietna ding, ei zuk ngaidan theina dinga poimaw em em pakhat chu Armageddon indo a hei thaw chang khan Dragon rulpui tar Devil le Setan an ti pa. Vantirko Mikael le a ruolhai man an ta. Kai di ki ta in ku ta. Khur mong bo a bottomless pit an khum. Kum 1000 an khum. Chuleiin kum sâng lalram hi Setan um lovin khawvela Isu Krista ro rel ding. Chu chu nan hoi lai chu. Setan um ta lo. Suol um naw ding tina. Suol um naw ding. Setan bovin kum 1000 ei hmang ding. Chuleiin Isai zinga tuta Pathienni khan Sunday school inchûk pha. Ei Sunday school inchûk thu khan a hei hril chieng naw deu a. Bible student ha na chu. Kha taka bung 15-na ti e. A hril pakhat chu. Chu hun a hril pakhat chu mihriem dam kum chu thing dam kum chen tam a ti ni kha. Tuta liem ta Sunday school-a hei hei. Mihriem khan dam sawt ta en, en ding man. Chu Isai bung 11-a hai en ti. 12 hai en ti. Mihriem kum za thi an pal chu. Lam suya an ni. Mihriem dam kum thing dam kum chen. Chu zie chu thina um naw ding tina chu. Kum sâng lalram chu. A hoi ta. Zawlnei Isai ziekna mi ro ta ka, zei le mi. Sa tenau le. Beram kha hmun khata sakeibaknei le, rawkchang in bupawl, lo bek kha hmun khat. Chuchu sakeibaknei lo bek a bek ngai. Ramsa lo ta. Ana chu kum sâng lalram chu sakeibaknei hai khan, suol um ta naw ti ti an kum ta ding ana, sakeibaknei khom in sa fa nawh chang ni, lo bek a ni. Thilhring le thilhring khom kha. An insukna ta naw ding. Rom 8-a khan Tirko Paula'n lo hma sâna. Thilsiem hai khawm in mu hring te lo lo an inma, Pathien nauhai zalenna pien ka na. An nuom chu a um an ni naw, a um ti. Kha taka Rom 8-a Tirko Paula'n a ti. Hi kum sâng lalrama hin thing le ruo ran khom chi ti ve ta, an zalen ta an le. Tuta Rom 8 khom ni ka la ko an ko ta. Hi zalenna ka yun kum ta si. Ya le kum ni. Naupangte le rul mu, chawngkawr ei ti hai. Kha hmun khat an ta, sakeibaknei hai le sai hai naupangte thui tu ding ta. Kum sâng lalram en tu ta. Ran ngai le mi ke suk na ta. Ma be ha ko ta. Ro ko te, a ti se. Ro ko chu vawk khum lo, bawng khum lo, kel khum lo, ar khum lo, an ran dang an um. Khum lo vawk. Tulai lo bawng ek, ek, ar ek. Mihriem khom ek hnawm lo khom a chi dang. Lu ka hila. Ek, ro ko chu kum sâng lal khom ma ka. Ka zuk ya an lo phin. Insukna nam ta. Ran hai chen tu ro ko he en tin na, ka su ta. An lo. Ei ho tu pa pu so ya tu ding na. Executive Secretary, KPS. Le kha ka kama, ko ran hai ko, KPS, Executive Secretary, mu si ding na, ko ran hai ko, ko ka na, ko tu pa ho tin ta. Robocop ICI ṭhalai pawlin ni khat an hna tha. Khawlai tunga en. Zoi hung in thei khat. Kan hung fe kan na, fu tin kan su. A original pa hmu si. Ngai ta kum sâng lal. Chu Robocop chu hmu si tu ka tu. Ta ta ti ti mai. Ta ta tu pi ne ta ta kum sâng lal. Chu kum sâng lalram chu si ka na ko ve. A he lo ya ti chi. Chu le mi he man kum e. Hai Israel le Gentile hai Adama hun hai nau nei. Ngai to mi he kum za chi lam fi han chawa ma le nau. Nupui thi ta lo ding, papui thi lo ding. Nau 100 nei ti chu ol. Mathusel nêka tam so an tam ding an. Chu le chun hi kum sâng lal a um dan chu chatuon ram entirna, chatuon ram hrafu, chatuon ram ro bang lo. A ropui e. Zion tlanga temple bawm lo pa Isu rawi temple a thawina. Isu Jerusalem pindan chunghnunga. Zanbu a fak tu lai a. Hi te hui ha hi ka rama hring ma. Nama. A ti bo Isu kha. Ti ti ka in. Kum sâng ma tu na le. Ka rama hring ma le. Ka dawn ma ni chau. Kum sâng ma ram. Ruoi ta che. Chu Isu rawi a ruoi. Eini rawi. A Israel hai ni. Eini chu a kum sâng lalrama sa dang pawl ni lo ding. Thlarau sin thar na khawm e. Van taksa puta ko ei a ding na. A Israel hai chu ma lo le ei. Na ke bai te te. Am pe na lal chu pa hai. Kuma a chu la ngen chu wa. Ku ka eini chu na ding. Isu le rorel tu ding hai. Ana tu ta ko khan. Lungsietna hun sunga Isu ring kuai e pa ni. E pa ni. Rinumna ko, ko zani san chen ai ringai ko. Berbu in China pasal to, pasal berbu, pasal pakhat. Dan pasal to. Ana te chu da kut ding ka ti. Ami thawng chu Isu ti da. Ti mani chen ni fu fe. Ka naw. Ana mi ko da ni. Fa na chung berbu ṭha naw ti dan ni ma se wa ko. Ana tu lai te than lo ai ngai tu chun. Mei te ha ngan ko. Ana tu ka ni ba. Dan ni ma se pa na ko. Ta chu. Ni. Ina hoi hmang ti lei ti maw. Ei ti hoi chu, hi kum sang hin, sin thar na taksa. Isu Krista ruoi ṭhe ding. Mi ṭhenkhat an ring dan lem chu Isu lawmman a sem ding. Lallukhum chi na chau ding. Lawmman chi tum tum hmu ding. Chu taka lawmman ding ma chi. Talent te tu ta. Talent la talent ni talent. Eini ka Israel hai chu Krista roreltu ding ni. Mi ṭhenkhat chu khuo khat chungah rorel, khuo hni chungah, khuo thum chungah, khuo li chungah, mi ṭhenkhat panga chungah, 10 chungah, 100 chungah. Roreltu ding an ni si. Kei ka ring naw ta na. Nupui hai, Israel nupui so lo ba. Committee a chang chang hai ne kan chu. In thaw sa ta. In e. Talent su tum na thaw lu. Second hand zawr ta. Kum sang khat, kum sang ko in sa ta. Ding yu mai. Kon khom chang la ai tam e. Chu ding tam a ti chu ding. Le chu en tik ma ei kum ma tu ma. Eini ka ro ne. Hi chi ei vannei tu ta. Lunginsietna hun sung ma pieng thar sandam ma ei ta. Chuleiin hi chatuon ram in tem lo na. Kum sang la. A lut a lo, taksa a lut hai si. Thlarau a thak la hai khom. An hui e. Setan hre hmang ta. Kum mong bo. Setan an thlakna khom hi, bottomless pit ni na. Chu la hming dang chu abyss ti bawk a. Bible thil pakhat a la ding dan chu. Hi Setan an thlak ding hi. An thlakna khur hi a mong bo a na. Chuleiin kum sang khat a thlak ding. A thaw in sang le. Eini man na kum ne rei. Ni na ko. Om chun hospital ti ni song le. Kum sang khat. Kam fai. Kum sang zo sawr na ti a ding in sawr na kum. Kum sang zo a thei ko kan sawr. Le, chu chu a ni chu le, hi kum sang hi chu kum remna, thlamuongna, thuoina, thienghlimna, Pathien Isu Krista rorelna le Isu Krista le wa. Amiruokchu kan dan lawmna pakhat nei. Kha a sunga khan a lutu dinghai khan. Hi laia nakie ta hmasa khan. Taksa puta fe hlem hai ti le pakhat hei belsa ka ei. Kum sang la rotu ding hai, kum sang sunga pe hai. A lutu sa. Tribulation hun sunga dam suok, Beram ram le Israel hai. Kha a lut hai chau. Kha mai kha na wan hau kan kho le. Kha an na mai. Kum sanga mi ro, mi he man ni le nan ti kum kha. Kum sanga, kum hai su, an ni tu ve, su ni naw chu. Van ram fe chu. A san chu, mi he phot phot a dam a hla ko ni. A dam a suon a ni. Kum sanga ram hluotu hai. Kum sanga ram ni le ya. Pi thar sa a pi ma tu. Pi thar sa a pi ma tu. Rom kum pi thar sa ko ha ti thei le. Rom kum pi thar sa ko ha ti ma. Pa ti ni wi tu om tu sa ni. Ringna leia sandam ta ti, ringna leia sandam ta ti. Ringna lei ni ko. Chuleiin kum sang sunga pe hai khom. Isu he che ma pomtu hai. Sa ko naw. A pom nawtu hai ke Setan nun so pa le Setan ni ma la ke. Chu chu pa um. Chu chu za naw.